Semtirnak bung 24. Isak hrangah nupi an hawl. Abraham cu a kum a upa ih a tar zet thlang. Pathian in a tuahmi le a ṭuanmi hmuahhmuah ah a thluasuah. Cule Abraham in a thil neihmi hmuahhmuah a kilkhawitu a hnen-um upa bik pa ih hnenah, "Na kut ka cawn karlak ah ret awla thu i kam aw. Van le lei ih Pathian, Bawipa ih hmai le ka hnenah, 'Ka fapa Isak ih nupi dingah ka umnak Kanaan ram ih nunau ka la hrimhrim lo pei,' tiah siatser in thu i tiam aw. A hlan ih ka rak umnak ka khua ram ah na feh pei ih ka sungkhat pawl sung ihsin ka fapa ih hrangah nupi na va hawl pei," tiah a ti. Cutikah a hnen-umpa in, "A si le, cuih nunau nu in i thlun duh lo in a inn ih um duh sawn sehla, ziangtinso a si ding? Na fapa sawn na rak umnak na khua ram ahcun ka kirpi sal ding maw?" tiah a sut. Cule Abraham in, "Ka fapa cu kirpi hrimhrim lo dingin ruat cia aw. Bawipa van ih Pathian in ka pa ih inn le ka suahkehnak ram ihsin i suahter ih, 'Atu hi ram hi na tesinfa hnenah ka pe ding,' tiah siatser in i tiamkam ciami a si. Amah Pathian in a vancungmi na hmaiah a fehter ding ih ka fapa hrang ih nupi cu na ngah thei ko ding. Sikhalsehla nunau in a lo thlun duh lo ngaingai a si ahcun ka hnen ih na thukammi thutiam awknak ihsin na luat ding. Ziang a si khalle ka fapa cu cutawk ram ahcun na kirpi hrimhrim lo pei," tiah a ti. Cuticun a hnen-umpa cun a bawipa Abraham ih cawn karlak ah a kut a ret ih a simmi pawl tuah tengteng dingah siatser in thu a tiam aw. Cun a hnen-umpa cun a bawipa ih kalauk rual sung in 10 a lak ih tim a tuah ih laksawng dingah thil mankhung tampi a keng. Cule Mesopotamia ram Nahor umnak khua ah a feh. Cuih khua va thlen tikah hnar pawn ih tikhur kiangah a kalauk pawl cu a bokter ih, zanlam a si zo hrangah khuasung ih nunau pawl cu tidai khai dingin an ra. Cutikah Abraham ih hnen-umpa cun thla a cam ih, "Maw Bawipa, ka bawipa Abraham ih Pathian, ka bawipa hnen ih na thukammi kimter in tuihsun tikcu caan ah i hlawhtlingter hram aw. Hi ka dinnak tikhur ah hin tidai khai dingah khuasung in fala pawl an ra ding. Fala pakhat hnenah, 'Zaangfah tein na tithawl run ṭhum awla tidai ka in ding,' tiah ka ti pei ih, anih in, 'In aw. Na kalauk pawl khal ti ka tulh hai pei,' tiah a ti a si le, cuih fala cu na salpa Isak hrang ih na hrilmi fala si hram seh. Cuti ih a can ngaingai a si le, ka bawipa hnen ih na thukam na kimter a si tiah ka thei ding," tiah a ti. Cule a thlacam hman a ṭheh hlanah Rebekah an timi fala cu a liang parah tithawl putarat in a ra. Rebekah cu Bethuel ih fanu a si. Bethuel cu Milkah ih fapa a si ih Milkah cu Abraham ih unaupa Nahor ih nupi a si. Rebekah cu fala himte a si ih a mawi zet fawn. Tikhur ahcun a vung ṭum ih a tithawl khat ko ti a than hnuah a hung sal. Cutikah Abraham ih hnen-umpa cu a va tlan ih a hnenah, "Zaangfah tein na tithawl sung ih tidai i inter hram aw," tiah a dil. Rebekah cun, "Bawipa, in aw," tiah a ti ih a tithawl cu zamrang tein a liang par ihsin a ṭhum ih a tithawl khal cu fek tein a kaihsak ih a inter. Tidai a inter hnuah Rebekah in, "Na kalauk pawl hrang khalah tidai ka khai pei ih an duh zat in in hai seh," tiah a ti. Zamrang tein ṭilva tikuang sungah tidai cu a thlet ta ih kalauk pawl cu an khawh hlan lo tidai cu a khaisak rero. Abraham ih milai pa cun, "Bawipa in i hlawhtlingter pei maw?" tiah dai tein a zoh ringring. Cun kalauk pawl cu Rebekah in ti a pek ṭheh hnuah Abraham ih hnen-umpa cun a man a khung zetmi sui hnarthlaih a vun suah ih a hnar ah a thlaih. Cun sui faute tum zet pahnih a la ih a kut ah a hruk. Cule, "Zo fanu so na si? Na pa ih inn ah kan hrangah riahnak khaan a um pei maw?" tiah a sut. Rebekah in, "Nahor le Milkah ih fapa Bethuel ih fanu ka si. Na ṭilva hrangah hrampi le rawl tampi kan nei ih nan riahnak dingah khaan khal a um," tiah a ti. Cutikah Abraham ih hnen-umpa cun lukun in Bawipa Pathian cu a biak ih, "Ka bawipa Abraham ih Pathian, Bawipa cu thangṭhat in um seh. Amah in ka bawipa Abraham hnen ih a thukamnak le rintlak a sinak cu a kimter zo. Ka bawipa Abraham ih unau inn ah Pathian in i thlengter a si," tiah a ti. Falanu cu a nu hnenah a tlan ih, cuih thuhla hmuahhmuah cu a sim. Cutikah Rebekah ih ṭapa Laban in cuih thuhla cu a thei ih, Rebekah ih hnarthlaih le a ngel par ih faute tla a hmuh tikah tikhur lamah a va tlan ih, Abraham ih hnen-umpa cu tikhur kiangah a kalauk thawn an rak din kha a va hmu. Cutikah Laban in, "Kan inn ah ra aw, Bawipa ih thluasuahmi na si. Ziangah so khualeng ah na rak din? Kan inn cu na riahnak dingah ka simsial zo ih, na kalauk pawl hrang khalah hmun a um a si," tiah a ti. Cuticun Laban in an inn ah a luhpi hai ih, kalauk par ih thil pawl cu a ṭhum thluh ih, hrampi le rawl tla a pek. Cutiin Abraham ih hnen-umpa le a minung pawl kekholhnak dingah tidai a rak keng. Cun zanriah ei an tuah tikah Abraham ih hnen-umpa in, "Ka thusim duhmi ka sim hlan cu rawl ka ei hrih lo ding," tiah a ti. Cule Laban in, "Na sim duhmi cu sim aw," tiah a ti. A thu cu a vun thok ih, "Kei cu Abraham ih hnen-um ka si. Pathian in ka bawipa cu tlamtling zet in bawm mal a sawm ih, milian zet ah a tuah. Bawipa in tuu le me le caw a rualrual in a pe i, sui le ngun, salnu le salpa, kalauk le lak tampi tla a pek. Cule ka bawipa i nupi Sarah in a tar hnuah fapa a hring. Ka bawipa in a neihmi thil hmuahhmuah cu a fapa pe thluh. Ka bawipa in, "Ka fapa Isak i nupi dingah atu ka umnak Kanaan ram i fala pawl sung ihsin na hril lo pei. Ka pa i miphun le ka laicin pawl hnenah ka fapa hrangah nupi na va hawl lo ahcun na parah siatserhnak thleng seh," tiah a hmai rori ah thutiamnak i tuahter. Cule ka bawipa i hnenah, "Cuih nunau nu in i thlun duh lo sehla, ziangtinso a si ding?" ti i ka suh tikah ka bawipa in, "A thu ka thlun ringringmi Pathian in a vancungmi na hnenah a thlah ding i a lo hlawhtlingter ding. Ka pa i sungkhat le ka laicin sung ihsin ka fapa nupi cu na ṭhi tengteng ding. Cuti i na tuah a si le ka siatserhnak sungin na luat ding. Cun ka laicin hnenah na feh i an lo el a si ahcun ka siatserhnak sung ihsin na luat ding," tiah i ti. Tuihsun tikhur kiang i ka ra thlen tikah thla ka cam i, "Bawipa, ka bawipa Abraham i Pathian, ka thil tuahmi parah hlawhtlingnak i pe hram aw. Zohhnik, tikhur kiang i ka din lai ah tidai khai ding i falanu a rat tikah a hnenah, 'Na tithawl sung i tidai i pe hram aw,' tiah ka ti pei i falanu in, 'In aw, na kalauk pawl tla tidai ka pe hai ding,' a ti a si ahcun cuih fala cu ka bawipa fapa i nupi dingah Bawipa in a hrilmi siseh," tiah ka ti. Cutiin dai tein thla ka cam i ka thlacam hman ka ṭheh hlanah Rebekah in a liangah tithawl pu in a ra i tikhur ah tidai a vung khai. Cule a hnenah, "Zaangfah tein tidai i pe aw," tiah ka ti. Zamrang tein a liang i a tithawl cu a ṭhum i, "In aw, na kalauk pawl khal ti ka pe hai ding," tiah i ti. Cuticun a tidai cu ka in i ka kalauk pawl khal tidai a pek. "Na pa zoso a si?" ti i ka suh tikah, "Nahor le Milka i fapa Bethuel i fanu ka si," tiah i ti. Cutikah a hnar ah hnarthlaih ka thlaih, a ngel ah faute ka hruk. Cun ka lu ka kun i ka bawipa Abraham i Pathian, ka lamtluang zet i i hruaitu Bawipa cu ka bia i ka thangṭhat a si. Pathian in ka bawipa i unau hnenah i thlenpi. Cule ka bawipa fapa i nupi hrangah a fanu ka tong zo. Cutiin a si i ka bawipa i hrangah thuṭha nan ruat thei i rem nan ti a si ahcun atu ah i hliah hram uh. Kan thula a rem thiam lo nan ti a si khalle i sim uhla hmun dangah feh ka tum pei," tiah a ti. Cutikah Laban le Bethuel in a hnenah, "Hi thu cu Bawipa i hnen ihsin a rami a si hrangah kannih relcat ding a si lo. Cu hrangah, hinah Rebekah a um, hruai awla fehpi ko aw. Bawipa amah i sim zo vekin na bawipa fapa i nupi ah si ko seh," tiah an ti. Cuih thu a theih tikah Abraham i hnen-umpa cu Bawipa Pathian hmaiah leilung dai in a lu a kun i lungawi thu a sim. Cule sui le ngun, hlawnthil le thilthuam tla a suah i Rebekah cu a pe. A ṭapa le a nu khal thil mankhung zetzet a ṭhen hai. Cuticun Abraham hnen-um le a milai pawl cu rawl ei le in in cuih zan cu an riak. A thaizing ah an thawh tikah, "Ka bawipa i hnenah i kirter hram uh," tiah a ti. Asinan a nu le a ṭapa in, "Kan fala cu kan hnenah ni malte ni 10 tluk talin um hrih seh, cuih hnuah a feh leh ding," tiah an ti. Anih in, "I kai hram hlah uh, Bawipa in ka lamzin a tluangter zo, curuangah ka bawipa i hnenah i kirter ko uh," tiah a dil hai. Cule annih in, "Kan falanu kan ko pei i amah kan sut pei, ziangtin a ruat pei maw?" an ti. Rebekah cu an ko i, "Hi pa thawn feh dingah na lung a kim maw?" tiah an sut. Rebekah in, "Ka lung a kim," tiah a ti. Curuangah an farnu Rebekah cu amah rak umtu nunau pakhat thawn Abraham i hnen-umpa le a milai pawl hnenah an fehter. Cun Rebekah cu hiti in thlaza an camsak, "Kan farnu, mi thawng tampi i nu ah cang hram aw. Na tefa pawl in an ral i khuapi pawl neh thluh hram hai seh," tiah an ti. Cule Rebekah le a hnen-um nunau pawl cu kalauk parah an to i Abraham i hnen-umpa cu an thlun. Hnen-umpa in a hruai hai i an feh ta. Culai ah Isak cu Beer-lahai-roi timi ihsin a ra ṭhawn i Negib ram ah a um. Nikhat simlam ah Isak cu lam a leng i kalauk pawl an ra rero kha a hmu. Cule Rebekah khal in Isak cu a hmu i kalauk par in a ṭum lohli. Abraham i hnen-umpa hnenah, "Hramlak i kanmah tong dingah a ra rero mi pa khi zoso a si?" tiah a sut. Hnen-umpa in, "Ka bawipa a si," tiah a ti. Cutikah Rebekah in a hmai khuhnak puanpate cu a la i a hmai a khuh aw. Cule a hnen-umpa in a tawlrelmi thu le hla hmuahhmuah cu Isak hnenah a sim thluh. Cule Isak in Rebekah cu a nu Sarah a rak umnak puanthlam ah a hruai i a nupi ah a cang. Isak in Rebekah cu a duhdawt i a nu Sarah thih hnuah amah hnemtu ah a cang.